E aha te huru teie mau faʻaineineraʻa? ʻAia, mea maitaʻi roa nō mātou. Mātou rā mūtoʻi ʻoire, nō pāruru rā te huiraʻatira tō ʻoire nō Papeʻete. E terā ïa mau faʻaineineraʻa nō mātou, nāhea mātou pāruru ia mātou, e nāhea mātou tupu noa hōʻē fifi, terā mau mea, nāhea mātou haere noa iho, nāhea e rave noa terā mau fifi, terā ïa mau mea tā mātou haʻapiʻi nei ia mātou, ʻē. Laurent, e aha te huru te fifi e tupu mai, i reira ʻoutou faʻaʻohipa i te mau mōhiʻa? Mai te peu paʻi e haere mai te taʻata faʻahuehue nei, ʻaita mōhiʻa tōna, tāna, te auraʻa, e tauturu ʻoutou faʻaʻohipa terā, te mau mōhiʻa tonfa? ʻAita, roto ia Papeʻete, mau huru, ʻua rau te fifi. Tē vai ra haere noa mai rātou, ʻaita rātou mōhiʻa, nā mua roa, tāʻu e parau nā mua, paraparau. E roto te paraparauraʻa, ʻua marū, ʻua oti ïa ʻohipa. ʻAe, ʻua oti, e nehenehe paʻi paraparau nā mua, e ʻua ʻāfaro, reira noa ïa, ʻua oti. Mai te peu ra e taʻu maoro mai te fifi i niʻa, ʻAe, mai te peu ra e ʻua haere roa mai terā, mai te peu e tītau ia e haru iāna, mai te peu ia mātou, rave ʻoe i terā rave, haru iāna, e paʻi terā mau ʻohipa e ʻore. Laurent, ʻua fāruru ānei ʻoe i te mau fifi mai te tau ʻoe a mūtoʻi mai tae mai i teie nei? E, roto ia Papeʻete, tāʻu roa noa nei, tei roto paʻi terā tuhaʻa nō te pāpaʻiraʻa te mau pereʻoʻo, tei roto paʻi terā mau hei, ʻaita ʻua fāruru atu ra, ʻaita paʻi fāruru atu ra, nō te mea, ʻia au, te hei ra nō, vau, mea au nā paraparau taʻata. Paraparau, faʻaara ia rātou, e aha, mea, nō te aha mātou pāpaʻi, e hōroʻa mai te mau mea, rave atoʻa, huru rau atoʻa, e tupu paʻi tō te ʻoire o Papeʻete. Roto paʻi tāʻu brigade, tāʻu rave ra, te taime. Te auraʻa, Laurent, i ʻō noa ʻoe, ʻaita ʻoe i te mea ra faʻaʻati ronde, e parauhia te reo farāni, hiʻohiʻo ra e aha te huru mau ʻohipa e tupu roto i tō tātou ʻoire nō Papeʻete. E, roto ʻoire nō Papeʻete, mai te peu e tē vai ra mau fifi e piʻihia mai mātou, nā tā mātou parauhia paʻi terā mea, nā poste commandement, piʻi mai ia mātou, tē vai ra hōʻē fifi tupu ra, e faut mātou e haere, haere hoʻi ia mātou e roa. Mai te mea nā, nō ʻō mai, e nehenehe paʻi nā mātou nō tō mātou hinaʻaro, tiʻa ra, haere nō fāono paʻi roto terā mau ʻaita. Mai te mea ʻoia ia mātou, mea tātuhaʻa mai te, tē vai ra brigade intervention, mea tātuhaʻa ia mātou. Nō ʻoia au, tei roto terā brigade verbalisation. Tē piʻihia mai ia mātou tō mātou poste commandement, mea tītau ia mātou e roa. Haere ia mātou e roa. E aha te huru tō taʻata faʻaineine ia Delief? ʻAia, Delief, e taʻata maitaʻi roa, e taʻata ʻite, ʻaravihi, mea faʻaineine ra terā mau tuhaʻa. Manaʻo nei au e nōna, ʻaita e nehenehe e parau iāna. Mea ʻite, taʻata ʻaravihi. Te auraʻa, e ʻapo mai terā mau ʻite e vai ra i roto iāna. E maitaʻiraʻa hoʻi nō ʻoutou, e nō tō tātou huiraʻatira? Te reira vāhi ra, mea tītau ia. Mea tītau ia ʻapo mai terā mau maitaʻi atoʻa nā roto mai iāna. Nō te pārururaʻa ia mātou, tō tā mātou ʻohipa roa ra, e nō te huiraʻatira tō te tahi. ʻIa mau paʻi te mau mea tano ʻore roto paʻi i te ʻoire nō Papeʻete. Te reira. ʻAita, tāʻu noa e poroʻi ra ia mātou, mā vau, e tōʻu mau hoa, ʻia faʻaineine hoʻi mātou ia mātou roa. ʻIa ineine mātou, haere atu i niʻa i te hau. I niʻa i te hau, tāʻu e parau te huiraʻatira, e aha te fifi e tupu, te reira nei mea, mea faufaʻa roa. ʻIa hau te mau mea atoʻa. Nā ʻō nei rātou, haere roto fare ʻārearearaʻa, haere ʻārearea. E paʻi i muri mai, haere mai i niʻa i te parau, roa i te ʻohipa e te tano. Te reira tuhaʻa ra, tē vai ra ia mātou.